Zilyet 2022, 21 mwan ki LDS i o pouvwar. Kontrerman avek sa ki gouvernman LDS pe dir nou, larealite lo teren i montre ki nou annan en gouvernman ki'n perdi kontak avek larealite e ki nepli annan pou lo sa pep. Agrikiltir, si nou maltrete, nou pou ale, nou. Nou isi dan leo Baie Ste Anne Praslin, kot Madanm Andrine Denis, en fermye ki pour bokou lannen in plante isi anler. Lontan, mon ti nabou anmenn de ou trwa bal mayok bor lanmer pour vann, patat, melanze, lerouy, kanbar, melon, be konmela, ou anmennen, keksoz pa vann, ou bezwen retourn avek. Nou lavi malere konman bann ti fermye. Epi osi, nou bann ti fermye, nou pa pe ganny gete, nou. Zis bann gro fermye ki pe ganny gete. Epi en keksoz ki mon pa kontan, i annan bokou keksoz enporte. Keksoz enporte, bann gro gro fermye i fer vini, prezan pe bar nou. E mon pa pe nouri zis mon prop lekor, mwan. Mon pe nouri lezot dimoun an zeneral. E selman dimoun, zot napa larzan. Zot le aste, zot napa larzan pour zot aste. Avek tou sa lensertitid ki pe arive ozordi dan lemonn, tou lendikasyon pe montre ki lekonomi Sesel pe al dan pli pir. Nou note ki wi, in annan COVID e lager Ikrenn, me prensipalman se bann move desizyon ki gouvernman i pran ki fer lekonomi reste dan lopital. Me moman pli pir i devan nou. E United Seychelles in vin avek en plan konkret pour remet lekonomi lo son lipye. Nou pou promouvwar pti biznes e mwayen pti biznes atraver lentrodiksyon en post-COVID stimulus package, revwar zot to taks, revwar repeyman zot loan, entervenir avek bann don gratwit pour en peryod 2 an. Kontrerman avek nou, LDS ti rantre State House e dan gouvernman lanmen vid, e en sel kou tou keksoz i konmans degrengole. Zot ti pas zot bann premye mwan dan lofis par demantibil tou bann sipor sosyal ki ti an plas pour zisteman anpar nou pep pour fer fas avek sa kriz ki devan nou. Ozordi dan Sesel nou annan en gouvernman ki vwale, en gouvernman ki napa prensip, e tou keksoz ki zot pe fer i vin parey sa semen devan Entel Providence. Ozordi zot annan en lobsesyon avek capital projects, proze kapital, e nou tou nou konnen ki poudir sa bann gro gro building, gro gro proze kapital pa pou met manze dan vant Seselwa e pou napa okenn lenpak lo sa Seselwa ki ozordi pe war li difisil pour fer de bout zwenn. Nou dan United Seychelles, ki nou dir se ki gouvernman i bezwen konn son priyorite e gouvernman i bezwen fer sir ki i aliny son bidze, son larzan ki i annan ver bezwen sa pep ozordi. E i pa kapab kontinyen fer bann gro gro ekstravagans san ki i mazin sa pep ki la, ki bezwen li. Me se selman 21 mwan pli tar, avek presyon lopozisyon, ki gouvernman i anons en sipor sosyal pour ed travayer Seselwa. Alor, prensip santral pou egzize ki nou entrodwir sipor sosyal pour asire ki en fanmir ki pe travay, me ki pa kapab fer de bout zwenn, pa pe kapab viv en lavi desan dan dinyite, pa pe kapab donn en repa nourisan son zanfan, i ganny soutyen neseser pour permet li ek son zanfan sorti dan sa latrap lapovrete ki bokou fanmir Seselwa i war zot ladan ozordi. Gouvernman in alor deside pour entrodwir nouvo mezir tanporer pour siport bann ki zot saler i pli ba. Nouvo US i rekonnet nesesite pour annan en polisi nitrisyon ki ankadre bann komodite esansyel. En striktir pour entrodwir pri maksimonm lo prodwi enporte e vann par STC pe al ganny met an plas. E i neseser ki nou zanfan, tou zanfan, i grandi dan konfor, ki zanfan i ganny en repa adekwa. Apartir trwazyenm term, goute pour zanfan dan lekol primer ek segonder dan lekol Leta pou ganny finanse par gouvernman. Savedir i pou nanryen. Me sa ki LDS pe propoze pa al ase lwen e i ranpli avek lenzistis. Malerezman, zot selman donn 500 roupi pour braket dimoun ki tous ziska 9000 roupi. Me menm sa, pa tou travayer ki pou tous 500 roupi, e pa tou vyeyar osi ki pou tous 500 roupi. E pour bann travayer sekter prive, i pli konplike ankor. Travayer pou bezwen al met laliny kot DA's Office, anmenn sepa konbyen papye, en lespes lanpayaz koumsa menm, zis pour resevwar ant 50 a 500 roupi. Sa lensilt pe kree mekontantman e lakoler parmi popilasyon ki ti'n antann Minis Derjacques liste lalis bann nouvo allowance pour bann minis dan Lasanble Nasyonal lannen pase. Menm si Minis Finans apre ti dir ki napa okenn nouvo allowance. Nou pe dir Seselwa pran pasyans, me selman politisyen zot, zot pa'n pran pasyans, zot in pran sa ki pour zot, zot in pran zot allowances, zot larzan palto, dantis, etsetera. Tou sa bann keksoz ti la, napa nanryen ki'n sanze. En keksoz ki nouvo, se annual clothing allowance, 18 mil, ki fek ganny entrodwir. En keksoz ki nouvo, se 10 mil roupi pour en minis pour son medical lokal. Savedir sa i kapab ganny servi si sa minis i al dan okenn klinik prive, ouswa i al sanz en linet, ouswa i al fer en dental check-up. Sa entertainment allowance i sorti 5 mil e resaman in ariv 7 mil 5 par mwan pour sak minis. Sak minis in ganny sa privilez pour zot fer en annual medical check-up overseas. Sa subsistence allowance i sorti 3 zour, i vin 5 zour. E san bliy 25 mil roupi pour lakaz e 4 mil roupi pour telefonn. Me ankor enn fwa, nou still vwar serten lipokrizi dan lafason ki gouvernman i fer keksoz. Nou'n vwar gouvernman vin avek lamannman dan lalwa pour deklarasyon assets pour bann public officers. Sa ki ti koz an faver gouvernman, ti koz lo lefe ki en kont labank en dimoun i prive. Me ozordi, pour ganny akse ek bann mezir sipor finansyel ki dimoun pe demande, dimoun zot kont labank pa prive. Sa lensertitid i annan en lenpak lo nou kad administratif gouvernman, e i fer ki menm nou bann zofisye, nou bann teknisyen, pa pe ganny sa leadership neseser pour zot kapab delivre dan zot fonksyon, dan zot manda, e si oule donn nou en stratezi pour bouz devan. Kot ou pase ozordi anvil, bokou pti biznes e mwayen biznes in fermen, akoz zot pa kapab pey lwaye, pa pe kapab repey loan labank, ou menm avek sa pri ki fuel in arive ozordi, zot senpleman pa kapab fonksyonnen. E tousala i rezilta polisi en parti liberal ki ozordi nou annan o pouvwar. Sa ki zot pe fer, se sanmenm sa ki ti pe egziste Sesel avan 77. Ou war? Be i rezilta en krwayans en parti politik. La kot nou, nou difere avek LDS. Pour nou, zonm e fanm i pli enportan ki tou. Pour LDS, se bef dan disab, sakenn vey son lizye, e zot enterese zis avek profi. Ozordi, tou sekter pe sibir lenkonpetans sa gouvernman. Pour 3 mwan, laplipar biznes pa'n reouver akoz restriksyon lasante, e ziska prezan i ankor difisil pour zot reaziste. Gouvernman ti refize pran mezir apropriye pour dil avek COVID, ki fer in propaz dan tou kominote e okazyonn lanmor ofisyelman 167 nou frer e ser Seselwa. Me nou, nou krwar ki i annan bokou plis Seselwa ki'n mor avek COVID. Nou war nou annan en gouvernman ki tre defansiv e ki tarde pour reakte avek bann sitiasyon. E ler i reakte, son bann mezir ki i pran, i pa kler e souvandfwa i pa konkret. Me si lekonomi Sesel pe fer sitan byen parey zot oule fer nou krwar, akoz alors ki i annan sitan gran kantite veikil komersyal lo auction sale? Eski napa travay konstriksyon? I annan en total anviron 600 sa bann veikil komersyal ki'n bezwen cancel zot loperasyon ziska ozordi. En total 1737 biznes in fermen okour sa dernyen 17 mwan, ant Oktob 2020 e Me 2022, e laplipar i dan domenn konstriksyon. En swasantenn kontrakter konstriksyon klas 1, 2, 3, ensi ki maintenance klas 4 in fermen. 175 ki ofer servis omnibus. En kenzenn operater taksi osi in fermen. Anviron 166 biznes ki ofer servis retail e 200 wholesalers. Tousala in fermen. E i annan ki sa gouvernman pe ferm zot laport. En legzanp, se bann biznes lo ex-playground anvil ki pe konmans ganny demande par lotorite pour sorti par Septanm pour fer plas pour bann envestiser etranze. I annan en mank konfyans dan abilite sa gouvernman pour zer nou lekonomi ozordi. E si gouvernman pa fer keksoz pour adres sa sitiasyon, sa mank konfyans pou osi translate avek bann lenvestiser ki le envestir, oubyen avek dimoun menm, ek Seselwa ki la dan biznes, akoz ou pou santi poudir i annan en klima ki en pti pe enserten. Partou kot ou pase ozordi dan Sesel, koze tou dimoun se pri lavi. Pri marsandiz dan magazen ki kontinyen monte preski toulezour. Dan en pti pei parey Sesel, kot ou vwar marsan pe kontrol komers, i preski enposib pour fer redwir pri lavi. En marsan, si ou demann li pour pey son travayer en pe plis, sa logmantasyon i pran, i pas sa lo konsomater. Savedir fer son komodite vin pli ser. Si pri aletranze i desann, ouswa kou prodiksyon, whatever, i desann, sa profi ki i fer, i pa zanmen pas lo konsomater, i al dan son pos. Se sa ki nou apel greedflation. OK? I ganny pouse par lanvi pour fer profi. Se pour sa rezon ki SPPF ti kree SMB, zisteman pour netraliz sa tandans e pour annan en lorganizasyon ki pou, parey nou ti dir sa, anchor pri, fer sir ki pri i reste abordab lo serten komodite pour bann Seselwa ordiner. Malerezman, parey ou konn tre byen, LDS ozordi in deside pour detri sa sistenm. In entrodwir en STC ki li menm li i annan mantalite gro marsan, akoz dan son management, dan son board partou, i zis bann gro marsan. Ozordi STC i osi vin en monopoli dan li menm. E i pe servi tou metod posib pour fer plis profi lo ledo Seselwa, kot son rol ti pour protez Seselwa kont lenflasyon. Ozordi ou al STC, i annan serten komodite ki ler ou get son size, in redwir konpare avek sa ki ti pe fer vini avan. Me selman i vann menm pri. Savedir i fer profi lo la, par sanz size sa bann komodite. Se sa ki nou apel shrinkflation. Si LDS pe lager kont lapovrete, lapovrete in fini ganny laviktwar. Si LDS pe lager kont soufrans travayer Seselwa, soufrans sa pep in fini pran laviktwar. Si zot pe lager kont lekonomi ki'n fail, sa lekonomi ki'n konmans plonze pe pran laviktwar. Sel viktwar LDS, se zot ekstravagans lo lasyer e depan travayer Seselwa. A en moman kot pep Seselwa pe pas dan kriz ekonomik pli pir dan nou listwar, nou vwar sa menm gouvernman pe fer en kantite bann gro, gro proze kapital. Nou vwar sa menm gouvernman pe envit bann gro delegasyon etranze pour vin vizit Sesel. Nou vwar sa menm gouvernman pe aste nouvo Jeep RAV4, 1.2 milyon roupi enn, pour bann minis. Sa gouvernman, ser frer Seselwa, i pa krwar dan sipor sosyal pour bann ki pli vilnerab. I pa krwar dan byennet sa pep. Annou get zot dernyen reform, zot menm in apel li tanporer, savedir zis pour en pti git letan. E rezon ki zot in fer sa, se akoz presyon ki nou United Seychelles nou'n mete lo zot. So, mon krwar nou bezwen konmans apresye diferans fondamantal ant nou parti e en parti kapitalis ki ozordi i o pouvwar dan Sesel.